Doic yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem naaiv muangx Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn muangx naaiv deix zunh doz nyei waac, mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh ganh tengx yaac korv-lienh bun mbuo maaih qangx muangx yaac haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei Ging-Sou orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo nyei ziangh maengc maaih lamh hnamv. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv gapv zunv nyei hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, oix muangx Tin-Hungh caux yie mbuo gorngv waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh gunv jienv ih hnoi yie zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, joux-joux waac yiem Ziouv daaih, weic bun mienh muoz-doic dongh ninh mbuo muangx naaiv deix zien leiz haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, bun naaiv deix zien leiz bun ziangh maengc mienh muoz-doic duqv nitv fatv yaac ziangh jienv caux Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac se zien leiz, se maaih maengc nyei waac weic goiv yienc, weic tengx mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie jouh meih, tov meih ganh korv-lienh yaac tengx benx yie mbuo nyei domh fin-saeng, weic bun mienh haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz. Yie laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv naaiv buonv Ko^lin^to se dongh Baulo fiev daaih bun sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Naaiv norm jiu-baang yaac maaih camv nyungc nyei dongh ninh mbuo maiv nangc bieqc hnyouv yaac maaih waac-naaic camv nyei dongh Baulo duqv porv mengh yaac njaaux fai Tin-Hungh longc weic porv mengh taux ziex nyungc jauv. Da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux baamh gen nyei sin caux tin-dorngh nyei sin hnangv haaix nor maiv fih hnangv. Bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou yiem fatv nyei nor, haih koi daaih caux jienv doqc. Mbuo mv zuqc huaang yaac mv zuqc mingh siepv jiex ndaangc. Mv baac mbuo manc-manc doqc jienv nyei ziangh hoc naaiv, mbuo tov Singx Lingh tengx mbuo haih mengh baeqc. Liuz nor mbuo yiem hnyouv buih jienv mingh, m'zing doqc jienv mingh, hnyouv buih jienv mingh, jangx jienv mingh. Ging-Sou nyei waac se dongh naaiv. Singx Lingh oix njaaux mbuo manc-manc koi mbuo nyei hnyouv gaengh haih mengh baeqc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Liuz mbuo ziouc buatc Ging-Sou za'gengh maaih jaax-zinh. Ging-Sou joux-joux waac yaac ging maaih mueix. Se gorngv mbuo dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh, yietc joux yietc joux nyei Ging-Sou waac za'gengh haih maaih jaax-zinh yaac maaih mueix haic. Hnangv Ging-Sou gorngv, Ging-Sou nyei waac hnangv mueiz-dorngh. Mienh muoz-doic, weic naaiv se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx mbuo. Mbuo hnangv haaix nor haih doqc Ging-Sou liuz hnangv nyanc mueiz-dorngh nor orqc? Naaiv se peix fuc haic. Se gorngv mbuo maaih naaiv norm mueix nor, mbuo haiz Ging-Sou za'gengh haiz oix haic, zeiz nyei fai? Maaih haaix dauh youx mueiz-dorngh maaih nyei fai? Zoqc nyei, zeiz nyei hnangv. Nzengc camv oix mueiz-dorngh weic zuqc ninh kuv ninh gaam. Se gorngv hnangv naaic, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou hnangv mbuo oix mueiz-dorngh nor, mbuo nyei maengc za'gengh maiv hnangv loz. Mbuo nyei lingh wuonh za'gengh maiv hnangv loz, ziouc goiv yaac tiuv yienc nzengc, mienh muoz-doic. Weic naaiv oix mbuo manc-manc doqc orqc, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Ging-Sou gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz nyei biauv. Da'nyeic yiemc. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin njunh jienv yiem, aqc duqv zuov maiv taux duqv yiem tin-dorngh nyei biauv. Da'faam yiemc. Yiem jienv tin-dorngh nyei biauv se hnangv zuqv jienv lui-houx nor, ziouc maiv zuqc laengh gaengv yiem. Da'feix yiemc. Mbuo corc yiem naaiv norm ndopv-liuh kouv haic, njunh jienv yiem. Naaiv maiv zeiz mbuo oix guangc baamh gen nyei sin, mv baac oix duqv tin-dorngh nyei sin. Haih daic nyei sin ziouc tiuv benx yietc liuz nyei sin. Da'hmz yiemc. Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx mbuo, oix bun mbuo hnangv naaiv goiv yienc. Ninh yaac bun Singx Lingh mbuo weic zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz za'gengh benx zien leiz, dongh oix hnangv naaiv cuotv, oix ei jienv Ging-Sou njaaux fai Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx, maiv pioux yietc joux, oix cuotv daaih doix-diuc nzengc. Weic naaiv benx mbuo nyei gong, dongh mbuo oix zuqc muangx yaac hoqc hiuv, oix zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc weic zipv dongh Tin-Hungh dingc ziangx daaih nyei jauv. Weic bun mbuo hnangv jangx bieqc hnyouv yaac mbenc jienv taux naaiv deix jauv cuotv, mbuo ziouc a'hneiv njien-youh fai tengx mbuo mengh baeqc taux mbuo baamh gen nyei maengc se hnangv haaix. Mienh muoz-doic, maaih ziex dorh mienh la'kuqv taux ganh nyei maengc yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo haih yiem duqv yietc liuz la'guaih longc ninh mbuo nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic aac, naaiv buonv Ging-Sou se lengc jeiv fiev taux bun sienx Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv taux ninh mbuo oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc se tin-dorngh nyei sin fai Singx Lingh nyei sin. Naaiv longc jienv haic bun taux ninh mbuo. Weic naaiv se gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv fai mbuo bieqc hnyouv taux naaiv norm gorn-baengx, naaiv norm dorngx, mbuo ziouc haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen maiv gunv ziangh duqv hlo, ziangh duqv nzueic fai benx m'jangc m'sieqv, maiv longc jienv. Mv baac longc jienv se mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc lingh wuonh dongh oix duqv zipv Tin-Hungh dingc daaih fai Tin-Hungh mbenc daaih nyei sin, dongh yiem tin-dorngh daaih nyei sin. Ih hnoi oix bun mbuo lomh nzoih mangc, baamh gen nyei sin caux tin-dorngh nyei sin hnangv haaix nor maiv fih hnangv. Mbuo oix mangc taux baamh gen nyei sin ndaangc, liuz hitv dangh mbuo aengx nzuonx mingh mangc taux tin-dorngh nyei sin hnangv haaix nor beiv jienv daaih liuz, setv mueiz mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor liuc leiz naaiv deix jauv weic bun mbuo dongh sienx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo maiv gaengh sienx Yesu nor, naaiv deix sin, naaiv norm sin dongh Tin-Hungh mbenc daaih yiem tin-dorngh nyei sin, meih maiv haih duqv. Se gorngv meih oix duqv tin-dorngh nyei sin fai Singx Lingh nyei sin nor, meih oix zuqc goiv hnyouv sienx Yesu oc. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv sienx Yesu nor, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei sin, leih naaiv baamh gen nyei sin nor, oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc hnangv. Maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, maiv haih duqv yietc liuz nyei sin dongh Tin-Hungh mbenc daaih yiem tin-dorngh daaih nyei sin. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc taux baamh gen nyei sin. Ging-Sou hnangv nor gorngv baamh gen nyei sin, da'yietv yiemc, da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh. Baulo duqv hnangv naaiv gorngv mbuox Giduc mienh dongh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv jangx taux gorngv ninh mbuo duqv hoqc hiuv duqv muangx jiex gorngv ninh mbuo nyei sin, mbuo baamh mienh nyei sin se hnangv ndopv-liuh nyei sin. Mbuo hiuv duqv mbuo yiem baamh gen, bun cing gorngv jiex daaih Baulo duqv gorngv jiex naaiv deix jauv. Se gorngv mbuo nzuonx gorn mbuo mangc yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang, mbuo ziouc hiuv gorngv baamh gen nyei sin caux tin-dorngh nyei sin dongh Baulo duqv fiev jiex njaaux jiex ninh mbuo. Yiem da'hmz zaang nyei da'nyeic Ko^lin^to ziouc aengx bun ninh mbuo jangx taux gorngv maiv la'kuqv taux naaiv deix jauv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor njaaux taux naaiv deix jauv. Weic naaiv baamh gen nyei sin se hnangv, beiv hnangv ndopv-liuh. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Baulo longc naaiv joux waac? Weic haaix diuc Baulo zorqv ndopv-liuh daaih beiv mangc bun mbuo bieqc hnyouv taux baamh gen nyei sin? Mbuo mouz laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, mbuo maaih baamh gen nyei sin, mangc duqv buatc, nietv liuz ziouc haiz mun, ziouc maaih sin, maaih nziaamv, maaih orv. Naaiv se mbuo baamh gen nyei sin. Beiv ndopv-liuh se maaih haaix nyungc eix leiz? Ndopv-liuh se gorngv mbuo hnamv taux loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh, ndopv-liuh se maiv lauh. Yiem maiv lauh nyei dorngx oix zuqc caeqv. Ging-Sou gorngv haaix nor? Zuqc caeqv wuov zanc. Maaih haaix dauh corng ndopv-liuh yietc liuz yiem, corng jienv yietc liuz yiem maaih nyei fai? Benx mingh maiv duqv, zeiz nyei fai? Ndopv-liuh nyei eix leiz se maiv zeiz biauv. Ndopv-liuh nyei eix leiz se dangh baav hnangv. Se gorngv mbuo hnamv taux I^saa^laa^en yiem I^yipv Deic-Bung mingh Kaa^naa^an nyei ziangh hoc, Kaa^naa^an se dongh Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo yiem nyei dorngx. Liuz, yiem I^yipv cuotv mingh Kaa^naa^an ndaamv-jauv nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux haaix nyungc? Ninh mbuo oix zuqc corng ndopv-liuh, zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Ninh mbuo maiv duqv zoux biauv. Ninh mbuo zuqc corng ndopv-liuh. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo corng, ninh mbuo corng. Taux ziangh hoc Tin-Hungh mbuox ninh mbuo aengx suiv aqv, ninh mbuo aengx zuqc haaix nor? Caeqv ndopv-liuh. Liuz ziouc aengx suiv mingh, mingh taux norm dorngx Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo dingh naaic, ninh mbuo aengx zuqc mingh corng ndopv-liuh yiem wuov. Aengx taux ziangh hoc Tin-Hungh aengx mbuox ninh mbuo aengx zuqc caeqv aqv, weic zuqc maiv gaengh taux dorngx ninh mbuo aengx zuqc caeqv. Liuz aengx oix zuqc mingh. Weic naaiv ndopv-liuh se beiv taux maiv nangc lauh, maiv zeiz yietc liuz nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei sin yiem naaiv baamh gen, maiv gunv mbuo ziangh 80, 60, 50 fai 100 hnyangx, naaiv se maiv lauh. Ei Tin-Hungh mangc mbuo baamh mienh nyei sin se maiv zeiz yietc liuz, oix zuqc caeqv, maaih ziangh hoc oix zuqc leih naaiv baamh gen. Mienh muoz-doic aac, naaiv se zien leiz, maiv haaix dauh haih tiuv duqv, maiv haaix dauh haih goiv duqv, maiv gunv oix fai maiv oix, mouz laanh mienh oix zuqc leih naaiv baamh gen nyei sin. Baulo gorngv, yiem da'yietv nqa'haav setv mueiz, se maiv yietc liuz nyei biauv. Naaiv baamh gen nyei sin se dangh baav. Mbuo hiuv duqv Baulo nyei ziangh maengc. Baulo se zoux ndopv-liuh zaangc, fai lunh ndopv-liuh nyei zaangc. Se gorngv mbuo nzuonx gorn yiem Gong-Zoh 18 zaang da'faam yiemc orqc. Gong-Zoh 18 zaang da'faam yiemc mbuox mbuo gorngv, aengx caux ninh mbuo yiem juangc gong zoux, weic zuqc Baulo hnangv wuov deix i hmuangv nor zoux ndopv-liuh nyei zaangc. Baulo caux Brisila, Aakwilaa mbuo zoux ndopv-liuh nyei zaangc. Baulo bieqc hnyouv taux ndopv-liuh nyei jauv. Ninh longc naaiv joux waac weic bun hiuv gorngv ndopv-liuh se beiv taux maiv zeiz yietc liuz. Mbuo nyei sin maiv zeiz yietc liuz. Baulo yaac longc naaiv mbuox taux Ko^lin^to Zingh nyei sienx Giduc mienh. Zipv fienx nyei mienh mbuo doqc liuz ninh mengh baeqc hiuv gorngv, dongh mbuo hiuv gorngv mbuo nyei sin yiem naaiv baamh gen se hnangv yiem ndopv-liuh nor. Mbuo nyei sin se hnangv ndopv-liuh nor, mv zeiz yietc liuz. Weic naaiv maaih hnoi mbuo oix zuqc leih naaiv. Yiem da'feix setv mueiz hnangv naaiv gorngv, haih daic nyei sin ziouc tiuv benx yietc liuz nyei sin. Naaiv norm sin, baamh gen nyei sin, se haih daic nyei sin. Haih daic nyei sin hnangv haaix nor? Yie corc yiem jienv naaiv norm ndopv-liuh kouv haic, njunh jienv yiem. Naaiv maiv zeiz mbuo oix guangc baamh gen nyei sin, mv baac oix duqv tin-dorngh nyei sin. Haih daic nyei sin ziouc tiuv benx yietc liuz nyei sin. Baulo ganh bieqc hnyouv yaac mengh baeqc hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei sin za'gengh haiz kouv haic, njunh jienv yiem. Mienh muoz-doic aac, meih haiz hnangv naaic nyei fai? Dongh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, norm baav ziangh hoc mbuo haiz kouv haic zeiz nyei fai? Norm baav ziangh hoc haiz mbuo njunh jienv yiem, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, maaih ziex nyungc daaih hoic mbuo nyei maengc, mbuo nyei naaiv baamh gen nyei sin. Oix duqv dongh Tin-Hungh bun daaih nyei sin, eix leiz oix leih naaiv baamh gen aqv. Mv baac maiv gaengh taux ziangh hoc, maiv gaengh taux ziangh hoc Tin-Hungh maiv gaengh bun mbuo leih naaiv baamh gen. Mv baac dongh mbuo corc yiem jienv naaiv baamh gen nyei sin, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv mengh baeqc gorngv mbuo se yiem naaiv hnangv yiem ndopv-liuh. Maaih hnoi mbuo oix leih naaiv baamh gen. Maaih hnoi mbuo oix mingh caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh, dongh kuh yiem jiex nyei dorngx, dongh yietc liuz nyei sin, dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei dorngx. Hnangv naaic oix zuqc mbenc ziangx, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu, oix zuqc zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, oix zuqc mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, mbenc ziangx mbuo nyei lingh wuonh, cingx daaih haih duqv zipv dongh Tin-Hungh laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv ih hnoi se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu, bun cing mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, bun cing mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv mbenc ziangx dongh Tin-Hungh oix bun nyei sin. Jiex mingh mbuo oix mangc taux tin-dorngh nyei sin se hnangv haaix. Yiem da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc, a'jang mbuo beiv mangc liuz baamh gen nyei sin. Baamh gen nyei sin se beiv hnangv ndopv-liuh, se maiv yiem yietc liuz, oix zuqc caeqv, haaix zanc yaac njunh jienv yiem, kouv haic. Naaiv se baamh gen nyei sin. Mv baac tin-dorngh nyei sin ni, hnangv haaix nor maiv fih hnangv? Tin-dorngh nyei sin se hnangv haaix? Yiem da'yietv yiemc, Ging-Sou gorngv, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz baamh mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz nyei biauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tin-dorngh nyei sin se yiem Tin-Hungh daaih, yiem tin-dorngh daaih, Tin-Hungh ganh ceix bun mbuo. Maiv maaih haaix dauh haih bun mbuo duqv. Tin-Hungh bun mbuo haaix zanc? Se bun dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, liuz Tin-Hungh mbenc ziangx tin-dorngh nyei sin weic bun mbuo. Taux mbuo jiex seix mbuo duqv goiv yienc, fai caux Ziouv Yesu daaih mbuo duqv goiv yienc maaih tin-dorngh nyei sin. Mienh muoz-doic aac, tin-dorngh nyei sin se yiem Tin-Hungh daaih, yaac benx yietc liuz nyei biauv, benx yietc liuz yiem nyei dorngx, maiv zuqc suiv mingh suiv daaih hnangv yiem ndopv-liuh. Se gorngv ndopv-liuh nor, mbuo zuqc suiv mingh suiv daaih zeiz nyei saah? Mv baac naaiv se yietc liuz yiem nyei dorngx, maiv zuqc suiv mingh wuov mingh naaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo jangx zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex norm ziangh hoc, maaih camv dauh nyei oix hitv kuonx dingh gong liuz mingh nziaauc ganh norm dorngx fai ganh norm ndau wuov laangz ganh norm mungv. Ninh mbuo haaix nor dorh jienv ndopv-liuh mingh zeiz nyei hnangv. Dorh jienv ndopv-liuh mingh corng yietc hnoi i hnoi fai ni, bueix dangh baav i hnoi ziangx liuz aengx nzuonx biauv zeiz nyei fai? Maaih haaix dauh dorh jienv ndopv-liuh mingh corng liuz yiem yietc liuz maaih nyei fai? Maiv maaih. Ndopv-liuh se mbuo longc corng daaih yiem dangh baav hnangv. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung maaih camv nyei dongh mienh mingh nziaauc maaih jienv ndopv-liuh. Yie ganh yaac maaih, maaih norm ndopv-liuh. Se gorngv hmuangv doic mingh haaix nor, hungh heic nyei mbuo corng yietc hnoi i hnoi liuz mbuo nzuonx. Naaiv se ndopv-liuh nyei eix leiz, mv baac mv zeiz yietc liuz. Mv baac yietc liuz yiem nyei biauv se yiem Tin-Hungh daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem Tin-Hungh daaih, naaiv se yietc liuz nyei biauv. Ging-Sou gorngv naaiv se dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun tin-dorngh nyei sin. Yiem da'nyeic yiemc hnangv naaiv gorngv, ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin njunh jienv yiem, aqc duqv zuov maiv taux duqv yiem tin-dorngh nyei biauv. Duqv yiem naaiv joux waac se gorngv benx wuov Janx-Gikc waac nor, aengx faan nyungc hnangv naaiv, aqc duqv zuov maiv taux duqv zuqv jienv tin-dorngh nyei biauv. Duqv yiem fai zuqv jienv, hnangv mbuo zuqv lui nyei eix leiz. Maaih haaix nyungc eix leiz se dongh naaiv, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei sin, zuov oix duqv dongh Tin-Hungh bun nyei sin yiem tin-dorngh daaih, fai tin-dorngh nyei sin, Singx Lingh nyei sin, oix zuqv fai tiuv goiv yienc mbuo haih daic nyei sin benx yietc liuz nyei sin, maaih maengc nyei sin. Naaiv se hnangv zuqv lui nor goiv yienc tiuv daaih. Se gorngv oix bun mbuo hungh heic bieqc hnyouv naaiv norm dorngx, mbuo jangx zuqc Ziouv Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen benx baamh mienh daic liuz zuqc biopv jienv buo hnoi Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc, naaic se maiv zuqc daic nyei sin, naaic se maaih njang-laangc nyei sin. Mbuo jangx duqv nyei fai? Yesu biux mengh cuotv bun sai-gorx mbuo duqv buatc yiem 40 hnoi ndaangc Yesu faaux tin-dorngh. Liuz Yesu gorngv Yesu aengx hnangv naaic njiec. Naaic nyungc sin se dongh Singx Lingh nyei sin, dongh njang-laangc haic nyei sin, dongh Tin-Hungh mbenc daaih weic bun meih, weic bun yie, fai bun sienx ninh nyei mienh. Weic zuqc Yesu benx dauh dauh dongh daic mingh aengx nangh daaih. Liuz mbuo mouz laanh mienh dongh sienx Yesu aengx oix nangh daaih hnangv Ziouv Yesu nor, naaiv se dongh Tin-Hungh mbenc daaih nyei sin. Naaiv norm sin Yesu hnangv nor faaux tin-dorngh, yiem tin-dorngh. Liuz Yesu aengx yiem tin-dorngh oix njiec daaih taux Yesu daaih da'nyeic nzunc. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv mbuo jiex seix leih naaiv baamh gen ndaangc Yesu daaih, mbuo duqv mingh yiem tin-dorngh maaih naaiv nyungc sin. Liuz se gorngv Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc mbuo maiv gaengh jiex seix yiem naaiv baamh gen, mbuo nyei maengc oix goiv yienc tiuv hnangv Te^saa^lo^ni^gaa gorngv taux naaiv deix jauv gorngv, mbuo nyei sin oix goiv yienc tiuv, zuqv siang-sin yiem tin-dorngh daaih hnangv Ziouv Yesu nor maaih njang-laangc. Naaiv norm sin, tin-dorngh nyei sin se yietc liuz nyei sin. Yiem da'feix yiemc, da'feix yiemc, da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang da'feix yiemc hnangv nor, mbuo corc yiem jienv naaiv norm ndopv-liuh kouv haic njunh jienv yiem. Naaiv maiv zeiz mbuo oix guangc naaiv baamh gen, mv baac oix duqv tin-dorngh nyei sin. Haih daic nyei sin ziouc tiuv benx yietc liuz nyei sin. Haih daic nyei sin ziouc tiuv benx yietc liuz nyei sin. Tin-dorngh nyei sin se benx yietc liuz nyei sin, mienh muoz-doic aac. Tin-dorngh nyei sin se ziangh jienv yietc liuz nyei sin, maiv zuqc daic, oix caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mbuo oix hiuv duqv taux naaiv deix sin hnangv haaix, Baulo duqv gorngv jiex yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang, Baulo duqv njaaux jiex Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mienh muoz, bun ninh mbuo hiuv gorngv taux ndo wuov yietc liuz ziangh jienv nyei sin fai tin-dorngh nyei sin se hnangv haaix. Yie oix doqc naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo mengh baeqc, yie aengx bieqc hnyouv aengx caux jienv mangc. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 42 taux 44 hnangv naaiv gorngv, daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv aqv. Biopv nyei sin haih huv nyei. Daic mingh aengx nangh daaih nyei sin maiv haih huv aqv. Zuqc biopv nyei sin se a'mangc. Nangh daaih nyei sin se nzueic nyei. Zuqc biopv nyei sin se mau. Nangh daaih nyei sin se henv. Zuqc biopv nyei sin se orv sin. Nangh daaih nyei sin se Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Se gorngv maaih orv sin, ziouc maaih Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Aamen. Mienh muoz-doic aac, naaiv se tin-dorngh nyei sin, dongh Tin-Hungh mbenc bun meih, bun yie, bun mouz laanh mienh dongh sienx Ziouv Yesu, maiv gunv benx haaix fingx mienh, haaix norm guoqv nyei mienh, se gorngv ninh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov laanh mienh duqv dongh Tin-Hungh mbenc ziangx nyei tin-dorngh nyei sin bun mouz laanh mienh. Naaiv norm sin, naaiv nyungc sin se maiv haih huv. Da'nyeic nzueic nyei, da'faam henv nyei, maaih qaqv nyei, da'feix se Singx Lingh nyei sin, da'hmz maaih maengc nyei sin. Maiv zeiz dongh oix zuqc daic nyei sin hnangv mbuo yiem naaiv baamh gen maaih nyei sin. Mienh muoz-doic, maaih haaix dauh haih yiem naaiv baamh gen duqv yietc liuz fai? Mbuo yiem naaiv baamh gen nyei sin maaih haaix dauh haih yiem duqv yietc liuz fai? Se gorngv haih yiem duqv yietc liuz nor, loz-hnoi mienh cuotv seix daaih maiv maaih yietc dauh oix zuqc daic. Zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo baamh gen nyei sin naaiv oix goiv yienc tiuv jienv mingh, yaac oix zuqc daic, oix zuqc huv zuqc waaic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maaih yietc liuz nyei sin, dongh Ziouv mbenc ziangx weic sienx ninh nyei mienh. Naaiv nyungc sin se benx Tin-Hungh nyei sin yiem tin-dorngh daaih, benx Singx Lingh nyei sin, dongh yiem tin-dorngh yietc liuz nyei sin, maiv zuqc daic nyei sin. Mienh muoz-doic aac, meih oix duqv naaiv nyungc sin nyei fai? Meih oix maaih naaiv nyungc sin nyei fai? Se gorngv oix duqv oix maaih, oix zuqc goiv hnyouv sienx Yesu. Se gorngv meih maiv sienx Yesu nor, meih maiv haih duqv naaiv norm sin, maiv haih maaih naaiv nyungc sin. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Se gorngv ih hnoi mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh nyei kouv hanc, mbuo yiem baamh gen nyei sin buangh zuqc siouc kouv, sin zaangc maiv wangc siangx fai ni, maaih baengc, maaih camv nyungc nyei dongh mbuo maiv haih hingh jiex, oix zuqc hoic jienv mbuo nyei sin oc. Tov Ziouv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv. Mbuo baamh gen nyei sin naaiv se maiv lauh, oix zuqc jiex mingh. Mv baac mbuo oix duqv yietc liuz nyei sin dongh yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc sin zaangc maiv wangc siangx, baengc nyei jauv fai ni, siouc kouv nyei jauv fai ni, mv dungx tuix bouc. Hnangv Baulo ninh buangh jiex naaiv deix jauv. Ninh zuqc mienh hoic, zuqc mienh mborqv, ninh zuqc ziex nyungc baengc. Ninh gorngv ninh maaih norm baengc nor, ninh daux gaux i buo nzunc Tin-Hungh yaac hnangv nor corc maiv gaengh tengx ninh. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh maiv tengx maiv hnamv ninh, mv baac ninh setv mueiz ninh bieqc hnyouv gorngv, weic buatc Tin-Hungh nyei qaqv, weic bun ninh maiv haih duqv ceng-hlo, ninh maaih naaic kang baengc, weic bun ninh zanc-zanc jouh Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh nyei qaqv tengx nzie jienv ninh hnoi jiex hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Norm baav ziangh hoc mbuo maiv nangc bieqc hnyouv, mbuo maiv hiuv lorqc gorngv weic haaix diuc mbuo buangh naaiv deix seix hnyouv nyei sic, weic haaix diuc mbuo buangh naaiv deix baengc, mv baac naaiv deix baengc caux yiem jienv mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo mv daux gaux, mv baac Tin-Hungh bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo mv dungx hnamv taux baamh gen gauh camv dongh Tin-Hungh mbenc daaih nyei se tin-dorngh nyei guoqv. Baulo duqv nzutv zunv yiem da'hmz yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx mbuo, oix bun mbuo hnangv naaiv goiv yienc. Ninh yaac bun Singx Lingh mbuo weic zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Yaengh doqc nzunc oc. Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx mbuo, oix bun mbuo hnangv naaiv goiv yienc. Ninh yaac bun Singx Lingh mbuo weic zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou Tin-Hungh bun mbuo hiuv gorngv, Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx, Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx mbuo, oix bun mbuo hnangv naaiv goiv yienc. Maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv meih sienx Yesu ih hnoi, Singx Lingh oix zoux gong yiem meih nyei maengc, Tin-Hungh ganh longc Singx Lingh mbenc ziangx fai tengx mbuo goiv yienc bun mbuo nyei sin, fai taux Yesu daaih mbuo duqv yietc liuz ziangh jienv nyei sin. Liuz Tin-Hungh aengx bun Singx Lingh zoux dingc zinh dingc jienv mbuo. Mienh muoz-doic, weic haaix diuc Baulo longc naaiv joux waac gorngv taux dingc zinh? Se gorngv mbuo gorngv taux dingc zinh nor, mbuo bieqc hnyouv hungh hec weic mbuo Iu-Mienh fai lungh ndiev mienh. Maaih haaix dauh dingc jiex ga'naaiv? Maiv gunv dingc cie fai dingc ndau oix maaiz, mbuo dingc ziangx liuz hnangv nor ziouc benx mbuo nyei. Mbuo dingc ziangx zinh liuz aengx zengc mbu'ziex, taux ziangh hoc mbuo mingh koi nor, duqv daaih benx mbuo nyei. Tin-Hungh longc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv dingc ziangx, benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Meih nyei maengc, yie nyei maengc, Tin-Hungh dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, dingc jienv mbuo nyei maengc. Singx Lingh hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo nyei maengc. Taux Yesu aengx daaih, ziouc hnangv nor, Yesu ziouc dorh mbuo nzuonx tin-dorngh. Naaiv se dingc zinh. Fai taux mbuo jiex seix naaiv baamh gen, mbuo nyei sin, baamh gen nyei sin oix zuqc daic, oix zuqc huv waaic naaiv baamh gen. Liuz Singx Lingh, Tin-Hungh hnangv nor, ziouc bun mbuo duqv tin-dorngh nyei sin dunh yunh nzoih nzengc, maiv zuqc daic, se duqv yietc liuz nyei maengc. Eix leiz mbuo daic, mbuo leih naaiv baamh gen, mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo ziouc duqv nzuonx mingh lorz Tin-Hungh. Hnangv Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, yiem da'luoqc yiemc ninh gorngv, weic naaiv mbuo bungx dingc hnyouv, mbuo hiuv duqv da'faanh mbuo nyei sin corc zoux mbuo nyei biauv, mbuo leih Ziouv nyei biauv aqv. Eix leiz se gorngv da'faanh mbuo nyei sin corc zoux mbuo nyei biauv, mbuo corc yiem naaiv baamh gen, mbuo naaiv ndopv-liuh nyei sin corc maiv gaengh waaic huv gaengh daic nor, mbuo corc maiv gaengh haaix nor duqv dongh Tin-Hungh laengz bun nyei tin-dorngh nyei sin. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo leih naaiv baamh gen fai mbuo nyei sin yiem naaiv baamh gen nyei sin naaiv, ndopv-liuh nyei sin naaiv, mv zeiz mbuo nyei biauv dongh mbuo yiem naaiv nor, mbuo leih naaiv nor, hnangv nor mbuo ziouc duqv dongh Tin-Hungh mbenc daaih yietc liuz nyei sin. Naaiv se zien leiz, mienh muoz-doic. Naaiv se Tin-Hungh mbenc ziangx weic meih weic yie, weic mouz laanh mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo bieqc hnyouv naaiv norm gorn-ndoqv. Naaiv orn duqv meih nyei hnyouv, orn duqv mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, bun mbuo hiuv duqv gorngv maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen, baamh gen nyei sin se hnangv ndopv-liuh, se maiv wuonv, maiv lauh, maiv lauh zuqc caeqv, oix zuqc leih naaiv, weic zuqc baamh gen nyei sin se haih daic nyei. Mv baac Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx, oix bun mbuo goiv yienc, goiv yienc. Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh dingc ziangx meih nyei maengc. Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh dingc ziangx hnangv dingc zinh nor, dingc jienv meih nyei maengc, dingc jienv yie nyei maengc, taux mbuo leih naaiv baamh gen, mbuo duqv yietc liuz nyei sin. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv Ging-Sou nyei waac, ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn meih nyei hnyouv, bun meih hiuv duqv dingc maiv gunv meih buangh nyei sic hnangv haaix, meih baamh gen nyei sin buangh nyei hnangv haaix kouv, Tin-Hungh mbenc ziangx tin-dorngh nyei sin weic meih. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux orqc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Meih hnamv haic mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Dauh dauh dongh sienx meih nyei mienh, meih maiv bungx guangc. Meih yietc liuz ziux goux ninh mbuo. Ziouv aac, ih hnoi meih njaaux yie mbuo hiuv duqv gorngv, yiem naaiv baamh gen nyei sin se dangh baav hnangv, se hnangv ndopv-liuh nor. Mv baac zuov dongh tin-dorngh nyei sin, dongh Tin-Hungh ganh liuc leiz mbenc ziangx bun dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh. Laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh dongh benx dingc zinh dingc jienv yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc, zuov taux yie mbuo leih naaiv baamh gen, fai zuov taux Yesu aengx daaih, yie mbuo duqv zipv dongh Tin-Hungh mbenc daaih nyei sin. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih, dongh Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux, bun yie mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv yiem Ging-Sou nyei waac, maaih lamh hnamv taux Tin-Hungh mbenc ziangx tin-dorngh nyei sin, tin-dorngh nyei guoqv weic bun yie mbuo. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv mienh muoz-doic dongh ninh mbuo muangx naaiv deix zien leiz, bun ninh mbuo nyei sienx fim maaih gorn-ndoqv wuonv yaac nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz taux Yesu aengx daaih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Baengh orn, Shalom.